Dan me se guun rá nij tinúú José se vaa gu̱un cunuda̱nj nij soꞌ mozó quiꞌya̱j José, cheꞌé se cutaꞌ nii cacunꞌ quiꞌyaj itu̱u̱ se‑vasó José man nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ caráyaꞌa̱nj nij soꞌ ga̱a cataj José se vaa o̱rúnꞌ Benjamín gu̱un se‑mo̱zó soꞌ, ne̱ caꞌve̱e quina̱nꞌ ꞌó da̱nj nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ cataj Judá rihaan José a: ―Síí chij, sese se̱ quinanꞌ Benjamín ga̱ ꞌu̱nj, ne̱ cavi̱ꞌ réé ꞌu̱nj na̱nj á. Se̱ quisíj rá ꞌu̱nj ti̱cunꞌ ꞌu̱nj mán ꞌu̱nj rihaan réé ꞌu̱nj, sese taj va̱j Benjamín va̱j ga̱ ꞌu̱nj maꞌ. Caꞌve̱j so̱ꞌ nayo̱n ꞌu̱nj rihaan Benjamín, quina̱j ꞌu̱nj a. Quinanꞌ Benjamín ga̱ ꞌó nij tinúú ꞌu̱nj, qui̱ꞌyáá so̱ꞌ na̱nj á. Ga̱a cuno José snana̱ Judá, ne̱ guun ndoꞌo rá soꞌ taꞌve̱e soꞌ, ne̱ cataj soꞌ se vaa cu̱riha̱nj cunuda̱nj nij síí ma̱n rej Egiptó xeꞌ, ne̱ ga̱a quisíj curiha̱nj nij soꞌ, ne̱ taꞌvee aguáj José, ne̱ nda̱a nij síí ma̱n Egiptó ma̱n xeꞌ cuno taꞌvee aguáj soꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌmii José rihaan nij taꞌníí Jacob, cataj xnaꞌanj soꞌ se vaa tinúú nij soꞌ José me ya̱ soꞌ a. Ga̱a cuno nij soꞌ nana̱ nihánj, ne̱ cuchuꞌviꞌ ndoꞌo nij soꞌ, ne̱ a̱ ꞌó nana̱ ne caꞌve̱e caꞌmi̱i̱ nij soꞌ maꞌ. Ne̱ cataj José se vaa se̱ nanó rá nij soꞌ a̱ se cutuꞌvéj nij soꞌ man soꞌ gu̱un soꞌ mozó rihaan nij síí ma̱n Egiptó, tza̱j ne̱ Yaꞌanj me síí caꞌnéé man soꞌ cheꞌé rej naquiꞌya̱j chre̱ꞌ José ꞌnúú cha̱ nij soꞌ ga̱a gu̱un xꞌnaa chiháán nij soꞌ, ne̱ se̱ caviꞌ nij soꞌ maꞌ. Ga̱a ne̱ cataj José a: ―Caꞌna̱ꞌ ꞌó ꞌu̱nꞌ yoꞌ gu̱un xꞌnaa rihaan yoꞌóó a. Ne̱ caꞌa̱nj soj cata̱j xnaꞌanj soj rihaan rej níꞌ Jacob se vaa caꞌna̱ꞌ nij tuvi̱ꞌ soꞌ nihánj ca̱yáán nij soꞌ rej cuꞌna̱j Gosén na̱j yoꞌóó Egiptó, ga̱a ne̱ ra̱cuíj ꞌu̱nj man nij soj, ne̱ a̱ doj se̱ cachiin se chá cha̱ soj, a̱ doj se̱ caviꞌ soj a̱ maꞌ, cata̱j soj rihaan rej níꞌ ―taj José rihaan nij tinúú soꞌ a. Síj, ga̱a ne̱ nanánj chá tuviꞌ José ga̱ Benjamín, ne̱ taꞌvee aguáj José a. Ne̱ veé da̱nj quiꞌyaj Benjamín uún a. Ne̱ veé da̱nj taꞌvee José, ne̱ nanánj chá tuviꞌ soꞌ ga̱ ꞌó da̱nj nij tinúú soꞌ, ne̱ rtúꞌ va̱ soꞌ man ꞌo̱ ꞌo̱ nij soꞌ a. Ne̱ faraón síí uun chij rej Egiptó me se guun niha̱ꞌ rá soꞌ cuno soꞌ nana̱ se vaa caꞌnaꞌ nij tinúú José Egiptó, ne̱ guun ndoꞌo rá soꞌ caꞌna̱ꞌ cunuda̱nj nij tuvi̱ꞌ José Egiptó ca̱yáán nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ naꞌnéé José chrej man nij soꞌ ga̱ rasu̱u̱n rqué José do̱ꞌ, se chá do̱ꞌ a. Ne̱ caꞌneꞌ José suun caꞌa̱nj naca̱j nij soꞌ man rej nij soꞌ caꞌna̱ꞌ uún nij soꞌ nda̱a rej Egiptó a. Ga̱a ne̱ quinanꞌ nij tinúú José rej cuꞌna̱j Canaán, ne̱ cataj xnaꞌanj nij soꞌ rihaan Jacob se vaa vaa iꞌna̱ꞌ José, ne̱ síí uun chij ndoꞌo rej Egiptó me José, taj nij soꞌ rihaan rej nij soꞌ a. Caráyaꞌa̱nj Jacob ga̱a cuno soꞌ nana̱ yoꞌ, ne̱ ne cuchuma̱n rá soꞌ asino ya̱a̱n maꞌ. Cachén do̱j tzínꞌ, ga̱a ne̱ cuchumán rá Jacob caꞌmii nij taꞌníí soꞌ, ne̱ cataj soꞌ se vaa ya̱ ya̱ caꞌa̱nj soꞌ queneꞌe̱n soꞌ man José a. Ne̱ nayón nij tuvi̱ꞌ Jacob chrej caꞌanj nij soꞌ rej Egiptó a. Ne̱ ne quiꞌya̱j cuentá nii man nij choco̱ꞌ Jacob, tza̱j ne̱ quisíj 66 nij soꞌ caꞌanj Egiptó a. Ga̱a cuchiꞌ Jacob rej cuꞌna̱j Gosén na̱j yoꞌóó Egiptó, ne̱ cavii José ꞌo̱ cuchriꞌ nucua̱j scúj, ne̱ caꞌanj soꞌ nari̱ꞌ tuviꞌ soꞌ ga̱ rej soꞌ a. Síj queꞌe̱e̱ ndoꞌo yoꞌ ne neꞌen José man rej soꞌ, ne̱ cheꞌé dan ga̱a nu̱ꞌ queneꞌen soꞌ man rej soꞌ, ne̱ nanánj chá tuviꞌ José ga̱ rej soꞌ Jacob, ne̱ taꞌvee ndoꞌo José a. Dan me se 17 yoꞌ cayáán Jacob rej Egiptó a. Ga̱a ne̱ cutaꞌ Jacob raꞌa Jacob raa̱ ꞌo̱ ꞌo̱ nij taꞌníí soꞌ cheꞌé rej quiꞌya̱j Yaꞌanj se lu̱j rihaan nij soꞌ, ne̱ caviꞌ Jacob a. Ne̱ nica̱j nij taꞌníí Jacob cúú man soꞌ caꞌanj uún nij soꞌ nda̱a rej Canaán, ne̱ cachinꞌ nij soꞌ man Jacob rej na̱j cúú man rej soꞌ Isaac do̱ꞌ, xi̱i soꞌ Abraham do̱ꞌ, rej yoꞌóó cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj gu̱un toꞌóó nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Abraham vaa güii a.